Ñu̱xma ñacüna, rü moxẽ ñacüna, rü nanaxü̃gü ñu̱xma ñacüna tórü, rü ngẽmaxü̃gü ñacüna, rü norü moxẽchi ñuxre público ñaã, rü mexẽchi nawa pena ñaã ira nüxü̃ ĩxü̃. Moxẽchi ñacüna, ñaã mexẽchi chütanagü na ta ingẽxmagüxü̃ wüxi taxĩ competição corü ixĩxü̃ ñacüna rü chataãẽchi namaã chorü grupo na ñaã Ministério de Dança Cristo em Mim, natürü to na ñacüna Ministério de Dança Espada na Face. Rü ngẽma buxü̃aĩgü tüxü̃ natücuma Ministério de Dança, só bailarina de Deus ñacüna rü tawa ta nanagu rü ñaã primeira apresentação taxĩgü tchonegu ñacüna rü moxẽ corü ñacüna guaxãma narüngü̃xẽẽ rü tochi competidoresgü rü Tupana nürüngü̃xẽẽgü ta ñacüna rü moxẽgüchi. Rü marü ñacüna rü marü tadaugü ñaã ixmaxü̃ rü moxẽchi ñaã Tupana yexeraãcü nürüngü̃xẽẽ. Rü wena tá ñacüna yixca̱x rü na apresenta norü to i coreografia i matana pedaucüna ñaã itaxü̃nechiwa ñacüna chamücügü rü moxẽgüchi ñacüna rü moxẽchi Tupana nürüngü̃xẽẽ. Kwai, seu app de vídeos curtos.